Dôk đĭng hmư̆ sang, đŭng asăp blŭ ti dê mdrak niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Đŭng nao ta pă hŏng lăn ala msĕ snăn. Snăn, msĕ si kơ grăp hruê, jing găp djuê pul drei dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, dôk kŭč yưt, jing msĕ si mbĭt hŏng phung roh klin, Yuăn klin, knŭk kna cộng sản Việt Nam. Snăn, diñu êmuh kâo, diñu êmuh snei, găp djuê pul. Ñu lač, bi phung hmei dôk hŏng Yuăn, ƀiădah kăn lei hmei čiăng khăp kơ phung Yuăn. Hmei amâo čiăng ôh, leh hmei kăn khăp rei. Ƀiădah hmei amâo thâo lŏ jing ôh. Diñu êmuh kâo msĕ snăn. Tơdah hmei nanao msĕ si dôk mbĭt hŏng Yuăn, leh anăn đăo mbĭt hŏng Yuăn, si ngă hmei jing, hmei dưi tlaih mơh hĕ, ñu lač. Si ngă hmei mâo klei msĕ si dưi phung diih amâodah pô mkăn dưi tŭ jum mơh hĕ? Snăn diñu êmuh kâo. Snăn găp djuê, jih jang diih, leh anăn hmei tinei, găp djuê pul drei, đa đa msĕ si čar Mi, amâodah čar Prăng, hmei Thái Lan anei, diih ti Việt Nam, jing sa phung drei, amâo mâo lu. Yua ya ngă, jing drei, Yuăn lač dân tộc ñu iêu kơ drei, jing drei anak čư̆ čhiăng. Drei sa amâo mâo lu. Drei amâo mâo mdê ôh. Ƀiădah snei. Jih kơ klei msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆. Drei đăo, ya klei drei đăo. Drei đăo Công giáo hĕ. Drei đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam hĕ. Drei đăo Tin Lành Mi Đônai hĕ. Drei đăo Tin Lành truyền giảng phúc âm hĕ. Drei đăo Tin Lành Trưởng lão hĕ. Lu mta klei đăo mkăn đa đa, thuần túy hĕ. Drei jing sa, drei jing anak čư̆ čhiăng, drei jing Êđê, amâo djŏ Yuăn ôh. Ƀiădah brei diih hdơr snei. Ih đăo hŏng Yuăn, jing msĕ si knŭk kna Yuăn klin gĭt gai diih, diih đăm tŭ ôh klei diñu gĭt gai. Brei diih đăo Khul êngiê hjăn, nao hjăn diih, mục sư diih pô, chấp sự diih pô, alŭ diih pô, krĭng diih pô. Snăn jing phung hmei leh anăn jih jang drei sa ai. Snăn kơh drei srăng dưi hŏng roh klin, hŏng Yuăn klin. Bi tơdah diih nao mbĭt hŏng ñu, čŭng čŭng msĕ snăn jing phung hmei leh anăn diih drei amâo mâo thâo msĕ si kah mbĭt hŏng ñu ôh. Yua ya ngă, jing ti hruê mmông ñu srăng ngă kơ drei, drei amâo dưi thâo ôh. Tơ hmô msĕ si hruê ñu pia anăn dŏ Khua Yang trŭn rai ti lăn ala, leh Khua Yang arăng ngă jhat, leh djiê lŏ hdĭp, đĭ wĭt ti dlông mmông anăn yơh. Tơdah ya dŏ drei ngă, drei năm êa mi, amâodah ñu pia anăn dŏ hruê Khua Yang đĭ wĭt ti dlông. Drei srăng ngă lễ hội, amâodah si ngă, bruă drei ngă mmông anăn cộng sản ñu lợi dụng. Ñu nao giăm diih, ñu tăng khua diih, amâodah ñu iêu diih, amâodah ñu nao mŭt mbĭt hŏng diih, diih amâo thâo arăng ôh. Dŏ anăn drei huĭ. Nao msĕ snăn. Snăn, čiăng kơ diih klah ƀuĕ dê hŏng phung đăo Yuăn klin, yua ya ngă, jing Yuăn klin, ñu đăo, yua ñu đăo, ñu brei drei gŭ klei dưi kơ ñu, ñu brei drei bi ngă hdơ̆ng găp drei, lu snăk, lu snăk, kâo tuôm ƀuh lu blư̆. Msĕ si ti M'Drak dih, ti xã Krông Jing, ƀuôn Liêm suôt anăn, mục sư tinăn, si ngă ñu blŭ, ñu blŭ msĕ si ƀăng êgei ñu. Êa bah boh mtam. Ñu dôk mkŏ mjing sang bi kƀĭn ñu tinăn, kâo dôk dlăng hlăm ñu tinăn, pô anăn, mục sư anăn. Si ngă ñu yăl dliê, ñu lač, msĕ si bruă klei đăo, ñu mkŏ mjing sang bi kƀĭn tinăn. Ñu lač, si ngă, kâo iêu tlam, ñu lač. Dih lač, kâo nao. Kâo iêu djăp anôk, nao đru. Ƀiădah, bi ngă, si ngă, truh mmông aguah, amâo ƀuh mnuih nao mă bruă ôh. Msĕ snăn, amâo mâo nao mă bruă. Amâo nao đru sang Aê Diê ñu ôh. Iêu ƀuôn Mlôč, ƀuôn Mlôč kăn nao. Iêu ƀuôn Goh, iêu ƀuôn Ak, iêu ƀuôn Dak arăng amâo nao ôh. Yua ya ngă, jing ñu, ñu lač đưm dih, ñu mă bruă msĕ si kơ roh klin, knŭk kna klin, ñu ngă aê êa drao. Ƀiădah hlăk tuč ară anei jing ñu về hưu. Snăn ƀuh leh tỉnh brei ñu ngă knuă, ñu lač ñu amâo čiăng ngă ôh. Nao msĕ snăn. Ƀiădah bi jih kơ klei anăn, drei ƀuh msĕ si ñu iêu arăng nao mă bruă, aguah arăng lač arăng nao, tlam arăng lač arăng nao, păm leh, aguah arăng amâo nao ôh. Iêu arăng aguah, êla truh 8, 9 mmông arăng lač, kâo dôk ƀuh čhưn ƀai. Anăn lĕ, kâo dôk khăt kơ yâo. Yua ya ngă, arăng thâo hlăm ñu jing msĕ si mục sư, mục sư jing mục sư bù nhìn, mục sư jing mục sư Yuăn. Snăn kơ pnui jih pul drei. Drei răng dŏ anăn. Amâo mâo bruă. Yua ya ngă, ti mmông anôk drei sơ hở, ti anôk drei amâo răng, tinăn yơh ñu srăng ngă, ñu mbĭt hŏng Yuăn. Anăn drei răng, anăn klei đăo drei, drei čiăng nao mdê. Yua nao mdê si ngă, diih ƀuh, msĕ si ti ƀuôn Êa Khĭt, dŏ amiêt Y Khen Ƀuôn Dap. Si ngă, klei đăo Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm. Si ngă, ngày 16 tháng 7 năm 2021, knŭk kna Yuăn klin, pôlis tỉnh nao mă, čăm, nao mă dŏ. Jơ̆ng ti dlông kŏ ti gŭ, jih hlăm klei anăn ñu dưi mă krư̆ mơh, ñu amâo dưi ôh. Yua ñu ƀuăn hŏng ƀŭt čar gŭm, klei êngiê klei đăo. Hlăm atŭt 18, Yuăn lač điều 18. Ñu ký công ước của Liên Hiệp Quốc vào năm 1982. Brei klei êngiê klei đăo kơ anak mnuih ti dlông rŏng lăn ala. Leh anăn mâo Việt Nam mbĭt anăn. Msĕ snăn, snăn mơh, brei thâo kơ klei anăn. Yuăn klin ñu amâo dưi ngă brei. Tơdah ñu ngă sĭt nik, jing ƀŭt čar gŭm srăng nao trŭn, leh anăn ngă bruă kơ Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Snăn mơh, kâo čiăng lač mă dleh rê lang, klei đăo anăn. Ti krah ƀuôn Liêm Sŭt, xã Krông Jing. Si ngă, knap đuč. Phung hmei nao čhưn hŏng ñu, ba prăk kơ ñu, mkŏ mjing sang Aê Diê ñu tinăn. Gưl tal kâo dôk ti Việt Nam. Ƀai brei, jing msĕ si prăk. Phung ƀuôn hĭ, mâo 5 triệu, brei kơ ñu. Duah hlei pô djă prăk sang Aê Diê, phung ƀuôn hĭ, ñu lač mil mơ̆ng dơ̆k kơ̆k mei wa, khua mơ̆ng kâo, hđeh mơ̆ng kâo. Brei mă ñu, ký mă ñu, nhận mă ñu, sŭt mă ñu, ñu lač sang Aê Diê ñu, arăng lač kơ ñu, ñu lač, ih lač ih sa čô mục sư, ih lač ih sa čô mnuih doh jăk, ih lač ih đăo, klă klei, ih mục sư, ƀuh mơh ih ti anôk Aê Diê dôk, ti anôk Yêsu dôk, ñu lač arăng êmuh ñu msĕ snăn. Nă, ƀuh, ñu lač kâo ruă kŏ, arăng blŭ hrăm kâo, arăng êmuh kâo msĕ snăn, ñu ƀuh. Arăng lač, ih lač ih knuă công an tỉnh, ih lač pôlis tỉnh, hmei amâo čiăng nao ƀĭn hŏng ih kơ lač. Ƀuôn Liêm Sŭt kăn nao, ƀuôn Ƀi Djiêu gah nao mă nao. Ƀuôn msĕ si ƀuôn Ƀi Djiêu ñu anăn, nao ti Hă Ea. Mơnao, thâo tuč, ñu yăl dliê, dlăng kơ boh blŭ ñu anăn. Nghị định, chỉ thị 134, 137, dŏ anei dŏ dih. Ñu amâo mâo yăl dliê ôh kơ bruă msĕ si dŏ, ñu pia anăn, dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê, sĭt phung sang Aê Diê nao čhưn. Arăng yăl dliê êlan kliăng, klei hdĭp, Khua Yang Yêsu. Pă dleh rê lang anei, jing ñu pia phung đăo. Snăn drei dlăng, drei ƀuh, jing drei thâo hlăm ñu, ti êngao ñu pia, bŏ hŏng klei jăk ăt, msĕ si klĭt biăp, ƀiădah ti lam, bŏ hŏng asâo tan rat, bŏ hŏng êmông gu, bŏ hŏng ñu pia anăn, msĕ si êmông gu, ñu dar hiu jŭm dar drei, ñu duah hlei pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng. Hlăm mnuih anăn, tui si kâo ƀuh, dleh snăk, ung kăp mnuih ñu pia. Snăn, tơdah ih êmuh hmei djŏ, bi tơdah hmei đăo hŏng Yuăn, bi sa hruê dih si srăng jing. Snăn drei thâo, drei ƀuh. Klei anei jing drei ƀuh ti ală drei leh. Tơdah ih dê, amâodah ih jing ih djă hao roh klin. Ih ngă sukĭt, sĭt nik, ih srăng bi mnah hŏng phung msĕ si FULRO, Khan Yang Ƀuôn jing ih dê. Sĭt nik tơdah ih nao hŏng Yuăn, ih jing srăng đối thủ hŏng phung ñu pia anak Đêga čư̆ čhiăng ih pô đuč. Ih bi rai hŏng tăm kăp ih đuč. Anăn klei anăn brei diih mâo klei mĭn. Brei diih đuĕ, ñu pia kuăl êngiê jăn. Wăt ih đăo kơ Yuăn tŭ mơh. Wăt ih đăo dŏ anei dŏ dih tŭ mơh. Jing đăo, ñu pia kiă kriê mă ih pô, dlăng mă ih pô. Leh anăn akâo kơ hlei pô ñu pia. Tŭk ti kŏ, brei ñu nao hluê, msĕ si dŏ klei đăo, ñu pia kuăl êngiê jăn. Kơ anak Đêga lăn dap kngư čư̆ čhiăng. Kâo tuôm nao ƀĭn ti Phước An, kâo tuôm hmư̆, leh kâo tuôm thâo, kâo tuôm ƀuh. Si ngă, Mục sư Cương tinăn, ñu mkŏ mjing sang Aê Diê, pioh bi kƀĭn ti ƀuôn Lê anăn, ti Khun Kao, si ngă ñu blŭ. Ñu lač, kơ sang Aê Diê ñu truh kơ 5 tỷ, ñu mkra, ñu mkŏ, ñu mjing. Ƀiădah hlăm anăn, si ngă, prăk anăn lĕ jing, prăk kinh phí anăn lĕ, dŏ tổng thu quỹ anăn dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn ta djă, amâo mâo prăk ôh, mâo mă 13 triệu đuč. Si ngă prăk sang 5 tỷ anăn ñu dưi djăp ñu ngă hă? Ñu amâo djăp ôh. Snăn ñu lač kơ phung dĭng buăl Aê Diê, anak čô Aê Diê. Riêng tỉnh Đắk Lắk truh kơ 170.000 tín đồ Tin Lành Việt Nam. Ƀiădah hlăm anăn, si ngă rĭng mới có 13 triệu? Si ngă dưi djăp mơh hă? Ôi, ñu blŭ, bŏ keo, ngă keo, tuh hĕ, bŏ kơ ngă anôk, tuh hĕ. Snăn kâo ƀuh phung ti M'Drak ƀuôn Čuah wĭt lač: Ih nao dlăng sang Aê Diê hmei ti M'Drak dih. Mnơ̆ng dŏ hmei mâo. Leh anăn kơ hmei ăl, kơ hmei blŭ, hmei amâo mâo dŏ blŭ, hmei amâo mâo dŏ ăl. Snăn mâo pô ti djiêu wĭt lač: Klei đăo anei, jing pô blŭ anei, jing yang jhat mŭt leh, ñu lač. Gơ̆ wĭt lač snăn, yang jhat mŭt, ñu lač. Drei ƀuh msĕ snăn. Diih, ñu lač, dŏ mục sư lač, mục sư gơ̆ lač: Ăn bớt của Chúa quá nhiều, mất phước, ñu lač. Ƀuh yơh. Tơdah diih nhịn ăn một buổi sáng, một tô phở 20.000, ñu lač. Snăn kâo ti anei mâo 17 tỷ, kâo srăng mkŏ mjing anôk sang vi tính, anôk sang msĕ si ñu pia đào tạo kơ phung mục sư, dŏ hriăm dŏ Kinh Thánh căn bản anăn, ñu srăng nao mục sư, nao hriăm ti Sài Gòn, Thần viện học, nao msĕ snăn. Snăn jing ñu lač, diih amâo ngă ôh, dŏ anei mất phước. Snăn ñu blŭ jing liên quan msĕ si klei kơ prăk mah. Snăn phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei, mâo mnuih lač yang jhat mŭt, msĕ si ti M'Drak lŏ wĭt lač. Mâo pô lač djŏ leh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Amâo mâo pô klah dlăng ƀăng djŏ ôh. Amâo mâo pô rông, knŏng blŭ luar đuč, blŭ msĕ si blŭ ƀai đuč. Phung roh klin, Yuăn klin ngă drei huĭ msĕ snăn. Amâo mâo klei djŏ. Snăn akâo brei diih ksiêm mĭn nik, dlăng nik kơ klei truh, kơ klei jing anak Đêga drei, arăng amâo mâo dlăng drei. Snăn hmei čiăng diih đăo hŏng klei klah ôh, klah hjăn, nao hŏng klei msĕ si đuĕ hjăn păn pô, msĕ klei knuih. Bi tơdah ih jing čô đê, ƀiădah ih djă phao, phung roh klin, Yuăn klin ih ngă kĭt, klei ih mnă, ih srăng nah khăn yang ƀuôn jing FULRO. Bi tơdah jing FULRO tah kơ ñu pơdel. Snăn mơh tơdah ih nao hŏng Yuăn, ih lŏ wĭt msĕ si ñu pia mă gŭ gă. Kŏ phŭn lê, mă tăng đê, mdjiê tăng đê. Bơ gŭ gă mơ̆ng ñu, mơ̆ng phŭn lê. Snăn mơh, snăn brei diih răng. Găp ñu phŭn. Msĕ mơh, tơdah ih đăo anei, đăo anăn, đăo dih, ƀiădah brei diih đăo msĕ si nao hjăn păn, knŏng anak Đêga leh. Nao mbĭt Yuăn lah, leh drei amâo ƀuh klei ngă jhat ƀai ñu. Lŏ răng ƀơ̆ng ngă phung dôk ti anăp leh anăn phung msĕ si mục sư, phung chấp sự, phung ti anăp anăn ngă kơ diih, ih amâo. Dôk anăn brei diih răng. Dôk anăn ih, hmei čiăng kơ diih ñi kol hjăn. Hmei čiăng kơ diih đăm tuh prăk mah kơ phung roh klin, Yuăn klin. Man dŭm anăn, drei tuh mă kơ tăng djuê ana drei. Tăng djuê ana drei ƀah knap, ƀah mñai leh, ƀah arăng bi mŭt leh. Ƀiădah mnơ̆ng dŏ drei mâo, drei lŏ nao cung cấp kơ knŭk kna Yuăn klin, Cộng sản Việt Nam, drei lŏ nao cung cấp kơ Hội Thánh Tin Lành dŏ, phung dŏ prŏng ti dlông drei msĕ si ti Sài Gòn, ƀuh yơh. Drei amâo mâo cung cấp dŏ kơ tăng drei, msĕ si. Leh phŭn jing kơ Yuăn klin ai djăp ră. Snăn tơdah diih đăo, msĕ kâo lač anăn, đăo anei, đăo dih, ƀiădah khă diih đăo ñi kol hjăn. Snăn tơdah ya klei ñu ngă, ya klei truh kơ ih, jing ih hưn hŏng hmei, leh kơ ƀuôn čar gŭm, ñu srăng nao dlăng, hmei brei nao, ti anôk ñu nao, ñu srăng nao, ñu amâo dưi thâo. Drei ƀuh msĕ si bi ti khen ƀuôn ta msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn jing, êlâo kâo msĕ si mdei klei yăl dliê leh anăn klei mtă mtăn kơ diih, phung găp djuê jih êpul, kâo bi mni lač jăk ih.